So, een Dinkj waut mie spetst, wan soo de Wäakjen well nich toorieekjen. Waut ekj saj, nu, ekj wudd eene Froag haben fa die nu, waut du aul een Joa met Business around es, met een Team un aules. Waut hast du gechanged fa die dien Tiet around es, or managing es? Well, ekj wudd sajen, jo, daut es, nu sie ekj een poa Moonat em Gym Business. Waut ekj soo to seenen jekjräajen hab, es daut ekj vesto miene Tiet nich werkjlich fein un effectively to managing. Daut es like daut vejlikjen. Jo. Un nu waut du froagst, ekj späl met een poa Ideas rom von woo ekj kaun miene Tiet bäta managing. Jo. Oba wan ekj gaunz honest sie to die, ekj hab noch nich jefungen waut daut baste schauft fa mie. Jleefst du, daut es noch foaken mäajlich, dien Tiet soo to managing aus eena, or es daut een bät, es eene Illusion, waut Menschen nich wellen aul about to komen, daut de Tiet, dee Tiet kaun 100 Prozent managing, oba kjeena kjemt daut derch. Ekj jleew 100 Prozent nich. Wan wie sent nich Maschinen. Jo. Oba ekj jleew, well, ekj wudd sajen, waut de wichtichste es, finj ut waut fa die schauft. Right. Daut es fa jieda Mensch schauft waut veschiednet. Un eenje Menschen kjennen lang focusing opp een Dinkj. Ekj sie nich een von dee. Right. Nu, wurscht veleicht sajen, daut du noch waut von Tiet em Läwen die best, nä? Jo. Jo, daut wudd noch kjeen Dinkj sennen. Wiels Elren met Kjinja kjennen äare Tiet aundasch, kjennen nich soo goot Tiet managing aus single guy, or eens, or bachelors. Jo, single people. Jo. I agree. Ekj jleew, jieda Stage von Läwen mott see waut adjusting to. Jo. Wan du dan veschiedne Priorities waut du hast. So, waut es dien Prozess nu? Ekj proow the most important tasks smartest to doonen. Un dan oba jeft mie emma Tweschentieden, wua ekj aufswitch von waut ekj aunschauf. Un ekj go veleicht äten, ooda ekj go bloos met Menschen vetalen em Gym, bloos om daut ekj mienen Kopp eemol frie moaken kaun. Jo. Un dan wada trigj aun de Oabeit. Een Dinkj, waut ekj noch proow to figuren es, wanea sie ekj the most productive, nich? Right. Wanea kaun ekj daut baste schaufen? Ekj wudd sajen, een von dee, wan ekj nich too meed jeworden sie äwadach, wudd fa mie sennen, no Klock 9 zeowes. Oh, really? Wan et diesta es. Jo. Un ekj jleich dan mien Office diesta to haben, everything, daut es kolt un diesta, nich? Mie spetst dan es mien Focus väl bäta un mien, ieescht woo mien Kopp, dee dreit dan väl bäta met Ideas un soone Sachen aus daut. Jo. Interesting. Un weetst, mie deit daut krakjt soo, bloos ekj well dan schlopen. Okay. Wan ekj schlopen well, dan dreien de Ideas derch. Right. Well, dan well ekj daut, dan well ekj daut uk nich mea. Oba how about du wurscht dan een Noteblock reed haben, om aules oppschriewen? Daut wia nich soo meed wia dan, wua ekj Ah. Jo. Man, woo deist du daut? Ekj sie uk aul eenje Dinja derchjegonen. Oba jo, wua ekj daut nu oppstekj, ekj wudd uk jleichen, ekj jleich emol een ooda twee Dinja uttowälen, waut ekj disen Dach well proowen to doonen. Un dan bloos dee Dinja doonen. Wäajen, mie spetst aun miene Oabeit nich, ekj kaun mie opp nuscht veloten, woo lang Dinkj waut dieren. Wäajen soo foaken denkj ekj soo, okay, dit kaun ekj. Un ekj denkj, daut woat mie een poa Stunden dieren. Dan kjemt doa soon Trubbel mank, waut ekj nich utfiguren kaun. Dan spend ekj dän gaunzen Dach doaraun. Un dan denkj ekj, mien gaunzen Time Schedule hab ekj dan aufjeblost, nä? Jo. Un dan halpt mie nuscht mea. Dan mott ekj bloos von scratch aunfangen. Jo. So, ekj doo nu sea weinich Tiet managing. Oba jo, ekj weet nich, ekj hab een poa Räajlen, waut ekj jleich nu to foljen, daut es von sennen. Wan ekj rom 5 ooda soo, dan switch ekj mienen Computer ut. Un wan ekj no däm Computer sett, dan kaun ekj nich mässich schlopen. Okay. Un jeweenlich, jo, un jeweenlich daut ekj mott noch nich fa Meetings dan schedulen. Daut sent mau soo miene Räajlen nu, oba okay. Ekj kaun nich een losen Schedule nich oppstalen. Jo. Un du jleichst et soo wiet? Soo wiet, jo, jo. Ekj mott dan uk oppaussen, daut ekj mie nich too väl aungonen doo. Jo. Wan daut nich, dan wudd ekj daut nich mea, aus daut kaun. Dan wudd ekj dan aul mau aules derchschriewen, em Kalender haben. Woo deist du daut? Jleichst du een System to haben? Daut jleichst du diene Tasks organized to haben? Daut enn Time Blocks, for example? Ekj wudd, waut saul ekj sajen? Ekj jleich de Idee von daut es daut to haben. Es mie eejentlich soo, wan et een vollstendjet System es. Oba foaken dan es meist too väl Oabeit, daut System managing, dan dan blift daut hangen. Un dan halpt mie daut nich mea. Jie haben aule Tiet doonen, waut du wist, aun diene Project schaufen. Right. Jo. Jo. Weet jie, ekj kunn dän Benefit doaraun seenen. Woo deed die daut? Wan ekj weet, doa sent Menschen, dee kjennen sea hastich, sea schaufen, right, oba dan sent dee meed. Un dan motten see mol een Break haben. Un doa sent Menschen, dee schaufen sacht, oba dee schaufen bestendich. Right. Woo wudd mie daut? Ekj jleew, soo aus wie sajen, enn eenen Dach, dan kaun ekj bloos jewesse Tiet sea schaufen. Dan mott ekj uk waut aundret. Dan kjrie ekj soo stiesch sitz, dan mott ekj emma een Break nämen, nich, daut mien Kopp noch aun waut aundret denkjen mott. Oba wan et kjemt to daut Wäakj fa Wäakj, dan, wan de Project sea lang utjerakjt es, es daut ekj de sachtjes aun schaufen doo, es mie leichta aus wan ekj daut proow aula enn eene Wäakj nenn to prellen, nich? Okay. Ooda die. Mie deed krakjt omjedreit. Un daut es wuarom ekj daut soo struggling doo met Time Management, es daut mien Kopp well emma multitasking. Un soo ekj kaun meist nich focused bliewen aun een Dinkj. Wan dan schauf ekj doa aun, oba dan felt mie daut aundre Dinkj bie. Un dan hab ekj mien Kopp doa han. Dan hab ekj doa veleicht fief veschiedne Dinja, waut toojlikj enn mienen Kopp aungonen. Un dan kom ekj nich wieda met eent von dee. Un dan sie ekj busy, oba ekj sie nich productive. Right. Un soo ekj jleich, daut es, du sajchst, du jleichst daut veleicht Wäakj fa Wäakj sacht wieda to schaufen met daut Dinkj. Mie deed daut soo, wan ekj nu de Idee hab, un ekj saj daut es possible, dan jleich ekj daut dise Wäakj daut leefste noch foadich to han. Un ekj jleew, daut kaun een Extrem sennen, wan foaken aus ekj weet dän basten Wajch daut to doonen. Jo. Oba ekj hab proowt doamet to schaufen, daut ekj een kjlien bät jeduldja sie. Un mie sajen, weetst waut, daut es okay, wan et nich gaunz soo busich wieda Wajch kjemt, waut et enn mienen Kopp wudd sellen. Right. Jo, wan du soo von daut rätst, ekj woa aun, wan ekj een Trubbel hab, waut ekj leesen mott. Wan daut ieescht eemol, waut saul ekj sajen, daut es een open loop es, nich? Daut es enn mienen Kopp, daut es, de Trubbel haft noch nich eene Leesunk, un dan sett de Trubbel met mie, nich? Jo. Dan kaun ekj dee nich loosloten. Waut emma, ooda wan ekj mank Menschen sett, ooda waut emma, de Trubbel, dee dreit emma hia em Kopp. Okay. Un dan es daut, bat ekj dän nich jeleest hab. Soo, un dan wudd ekj daut sajen jlikj, wan ekj ieescht een Dinkj aunfang, soo lang dan schaufen, bat ekj ieescht foadich sie doamet. Jo. Bat ekj woa aun, daut es nich soo jesunt fa mie, wan et es, wan dan met schlopen gonen, aules dreit daut dan emma aun. Un daut saul nich soo goot fa de Jesuntheit. Soo, wan ekj sajen kaun, funk daut to aufswitchen. Okay. Ekj jleew, daut haft noch to doonen met waut fa Temperament du hast, ooda waut fa, woo wudd ekj sajen? Dän Character, jo, dän Hardwire, dän Clearen. Jo, ekj weet, Benny René vetald mol von daut met de Clearen. Jo. Ekj kjikj mie daut hia opp. Ekj fruach ChatGPT, woo dee vea veschiedne Temperaments, soo sanguínico, colérico, flegmático un melancólico, jleew ekj, sent dee vea, woo dee Tiet managing doonen. Un ekj weet nich, aus du weetst, más o menos, waut dee wudd sennen. Bie Nomen nich, oba ekj jleew, ekj kaun mie een bät vestalen. Okay, soo ekj woa dee vea mol hastich bloos een kjlien bät sajen. Daut es, okay, de Sanguine, met Time Management, daut sajcht, they benefit from using flexible schedules. Soo, dee jlikjen daut soo, wan see loosen Tiet haben. Un dan, wan see een bät focusing on hastich een Burst von Energy. Daut es, dee haben fa eene korte Tiet soo väl Energy, jo, un dan jlikj enn dee korte Tiet soo väl to doonen. Un waut dee halpen, daut es, wan see een Reward kjrieen no däm, daut es, wan see eene Beloonunk kjrieen. Daut es fa een Kjint, wudd daut sennen Candy kjrieen. Jo. Ooda met Menschen socializing. Okay. Daut wudd een Sanguine sennen. Een Choleric, dee jlikjen een structured plan, woo see een Goal haben. Daut es, wua well ekj han? Dee motten weeten, wua dee hangonen met daut. Un dee jlikjen äa Wiedakomen to seenen. Daut es, dee jlikjen daut to seenen, aus see, ekj sie nu aul wiedajekomen. Jo. Von wua ekj wia. Een Melancholic, dee wudd een sea structured schedule haben. Daut es, dee haft krakjt siene Time Blocks von, daut es, wan ekj ät, dan doo ekj toom Gym, un dan doo ekj veleicht 2 Stunden, wua ekj focusing doo on, I don't know, E-Mails nuseenen, soone Sachen aus daut. Un dan sajcht daut, oba dee motten oppaussen, daut dee nich Trubbel haben met Perfectionism. Right. Daut daut realistic un kloare Deadlines sennen un daut dee nich too väl expecting doonen von sikj selfst. Ja. Un dan hia sajcht daut Time Blocking, soo krakjt dee Tiet opdeelen en Blocks, ja, kaun dee uthalpen met daut. Un dan es doa noch de Phlegmatic. Hia sajcht daut, dee schaufen fein met soo leichte Routines. Dee jlikjen veleicht een grootet Projekt doa en kjliene Bieta to deelen. Waut ekj kaun, daut nich daut groote Dinkj es, nich? Es, nu mott ekj dit doonen, dan mott ekj daut kaun doonen un dan, un waut sajcht daut hia noch? Un dan slowly, soo sacht niee Goals en de Schedule, right, enbuen. Soo, daut sent dee vea veschiedne. Mie es daut interessaunt, woo veschieden. Wurscht du een von dee fa dise utwälen, ooda? Ekj wudd twee haben, waut ekj wudd kjennen sennen, waut stoakja sent. Ja. Un fa mie wudd et sennen de Sanguine un de Choleric. Okay. Soo, ekj jleew een Mix von dee beid. Ja. Ja, ekj vejät de Nomes aulemol wada, oba daut latste waut du sätst, wan du een Projekt hast, daut du dän kaust äwa lange Tiet vedeelen, daut jlikj ekj sea. Okay. Un daut aundre Dinkj es, doa sent jewesse Dinja en mienen Dach, waut ekj sea faust aun de Haunt doo, nich? Dus dit sent miene, wan ekj äten doo. Un daut, ja, daut es nich waut miene Tasks woaren sent, oba dit hia sent aulemol jewesse, weet nich. Ja, I mean, daut es ekj saj, nich? Dus, dit es een Tiet dan ät ekj aulemol. Ja. Dit es een Tiet dan hia ekj aulemol opp, nich? Dus. Okay. Dee Dinja jlikj ekj sea faust aun. Un daut es dee Sach, nich? Du motst aun oppaussen. Right. Daut wan een dän Dach nich schauft, daut aula nu to komen, dan mest eemol aules opp, nich? Dan weet eena nich, aun waut eena es. Right. Ja. Soo dan, mie latste dan wudd veleicht Phlegmatic sennen. Daut sajcht hia, dee sent calm, steady, cooperative. Un veleicht melancholic. Een Mix von dee beid. Ja. Analytical, detail-oriented, perfectionist. Soo, wan wie nu mol wada, wie mol een bät practical ankjikjen. Woo jeist du, wan du sajchst, nu hast du eene Tiet enne Wäakj, wua du aules plonen deist fa de Wäakj, ooda, weet je, dus wan du nu saust sajen, dit sent aul miene Tasks un dit es de Tiet waut ekj hab, weet je, woo jeist du aun met daut? Okay. Mie es et sea schwoa, eene Routine nu to foljen. Wiels mie woat et sea leicht boring. Un dan jlikj ekj nich faust to sennen. Dus nu mott ekj dit un dit doonen, wiels dan doo ekj daut nich. Ja. Daut hab ekj foaken enne Hut jefungen, daut wan ekj mie faust sat, dit es waut ekj nu well doonen, dan daut un daut, dan ieescht wan mien Kopp daut kjricht, daut opp dän Bak nenn, un dan bak daut aules waut ekj kaun. Un daut kaun ekj nich bräakjen. Okay. Un soo, ekj jlikj daut opptohoolen. Ekj hab een Kalender, wua ekj miene wichtichste Tasks oppjeschräwen hab, Meetings, soone Sachen aus daut. Ja. Daut jlikj ekj soo. Oba ekj jlikj Tiet to loten derch dän Dach, toom, mie spieet soo miene Burst von Energies es. Miene Levels von Energy, dee sent veschieden. Right. Noch mol sent dee dolla zemorjes, noch mol woaren dee veleicht äwa Meddach sennen, noch mol sent dee zeowes, un jistren wia daut doano. Soo ekj wia bie haulf 11, Klock 11, más o menos. Dan kaun ekj daut baste schaufen jistren. Un soo, daut es soo veschieden. Soo, doa mott ekj bloos oppaussen, daut ekj miene Dinja nu kom, waut ekj well doonen, miene Projects, oba daut ekj noch Tiet lot, wan emma mien, I guess, mien Kopp dan ieescht Energy haft, om werkjlich schaufen, daut ekj dan kaun. Ja. wada schaufen. Un mie es et interessaunt, wiels ekj laus ieescht een Artikel von Traits von Successful People, nich? Ja. Woo ekj daut saj, Aunjewanheiten von Menschen, waut wieda komen em Läwen. Ja. Un een von dee, un ekj jleew, dis Interviewer haud äwa 1200 Menschen studieet. Okay. Un dee hauden aula dit eene Dinkj en common, daut wia, dee hauden äa Deel utjeplont. Un dan kjikjt hee een kjlien bät un sajcht, hey, weetst du waut, mien Dach es nich soo sea utjeplont. Dit es fa mie noch disorganized. Un soo, ekj kjeem to de conclusion daut ekj mott probably bloos finjen, waut fa mie schaufen deit. Ja. Oba daut to finjen es de Challenge, jleew ekj. Ja. Oba woo daut die daut? Dus woo woascht du met dän Tiet omgonen? Ja, mie krakjt es die, daut, mie es daut sea schwierich. Even wua ekj aun wia, es wan ekj een Project aunfang, un fa dee waut mie dan aunnämen, dee wudden sajen jlikj een Datumplon to sennen, ooda es een Schedule. Ja. Un jo, wan ekj een Schedule saul moaken, daut es bloos mau, wie een bät Nummasch rutschmieten. Un hopentlich schauft daut, nich? Jo. Daut es kjeene Idee, nich? Veaten dan sie ekj aul wiet äwa de Tiet, wäajens ekj haud de Numma bloos utjedocht. Jo. No, daut es emma sea schwierich. Oba, jo, I mean, ekj woa en, je dolla eena een Dinkj deit, je bäta woat eena doaraun. Dus dan kaun eena noch een bät kjikjen, okay, soo lang deit mie dit Dinkj. Daut es met je, dan kaust du daut soo utblocken. Jo. Un dan waut ekj weet von, daut es een Buasch, wan dee sellen projects utquoten. Ekj weet nich mea waut de Formula es, oba ekj jleew, wan du sajchst, dit es woo lang mie daut woat dieren, dan saust du daut mol dree nämen. Okay. Weet nich, ooda waut de Prozent doabie dan, nich? Un daut es fa mie sea schwoa, nich? Dus ekj sat mie dol un dan haud ekj dän gaunzen Plon, dit es woo lang daut woat dieren. Un daut es aul een Joa wiet, dan een Joa lange Tiet, nich? Un dan noch mol dree nämen, nich wellen, no, daut kaun ekj nich, nich? Daut woat jo nich jlikj. Jo. No, dan woa ekj daut bloos krakjt dit Bilt trigjjäwen, nich? Un daut es woo ekj, jo, ekj sie enjeworden von Buaren, waut emma jana to die sajcht, ooda waut emma ekj to die sajen doo, wan du daut bloos wurscht mol dree nämen, no matter woo, bäta jeweenlich sikj daut hieet, wurscht probably noda bie de Woarheit sennen, aus wan du krakjt dit Numma wurscht rutjäwen. Jo. So, I mean, daut es schwoa. Oba ekj jleew, eena kaun bäta doaraun woaren. Especially wan eena bie een Dinkj lang jenuach blift. Dan fangt eena aun to seenen, krakjt woo lang mie aules diert. Right. Ekj jleew uk een wichtjet Dinkj es von die, daut es dus de 80-20 rule, nich? Jo. Die, wan du de mieeschte von diene Tiet, wan du wurscht Dinja doonen, wua du fein aun best, daut halpt die uk een Deel. Jo. Wan, for example, wan du nich soo Nummasch jlikjst, un du saust oba en dien Business, du hast aules aundre aufjejäft, veleicht aun Oabeida, du saust de Nummasch doonen, well, dan, sure, woascht nich soo wieda komen, wan du best veleicht nich mea fein aun daut, ooda du jlikjst daut nich. Jo. Un so, ekj jleew, daut es noch wichtich to kjikjen, wua sie ekj fein aun, daut woat noch een Deel halpen, Tim. Jo. Un noch een Dinkj, mie felt bie, ekj sach latst een Reel opp Instagram. Ekj kaun een bät vejäten, woo daut jinkj, oba anyway, de Enhault wia daut, eent von de baste Wäaj, diene Tiet to managen es, woo wia daut noch mol? Jo, see, daut wia een guy, dee explained, hee deed jieda Dach, daut hee een Shot von Vitamin N neem. Un dan fruach de aundra guy, well, waut es daut? Un dan säd hee, learn to say no. So the word no. Jo. Ekj jleew, daut es uk wichtich. Wan du weetst, dit sent miene priorities, dit es waut ekj nu saul doonen. Veleicht en dien case, for example, en website designing. Un doa komen soo väl aundre Dinja mank. Un wan eena dan to aules jo sajcht, dan blift et hangen. Right. Wan eena, I guess, sikj lieren daut nich to sajen, dan kjemt eena met krakjt dit wieda, wua du aun de Wäaj west met schaufen. Jo. Jo, daut es actually een gooda Punkt. Daut du soo kloa best aun waut du schaufst en die roots. Un bloos bie daut bliewen. Kjikj. Weetst, ekj weet nich, woo die daut jeit, oba veaten daut, some guy kjemt bie mie un froagt, hey, wurscht du dit Dinkj kjennen met aunnämen, ooda wurscht du dise Oabeit kjennen doonen? Un dan haust du en dienen Kopp, vejatst du von aule Dinja, waut du aul drock met best. Jo. Dan kaust du, denkjst du, na, mie sitt daut, daut kaun goot schaufen, nä? Wäajens haust du opp eemol, aus du em Vestand veleicht met jeladich du en de Area, jo. dan sajchst du jo. Ooda die, jo, daut es dit. Twee Wäakj von nu. Well, daut es nich opp mien Kalenda. En mien Kopp sitt daut bloos, daut es bloos een opne road. Jo. Jo, en twee Wäakj, oh, for sure. Dan woat eena, oh, twee Wäakj, daut es nich soo lang. Ekj sie noch lang nich miene Oabeit nu, nä? Exactly. So, jo, daut es een sea wichtjet Dinkj. Ekj struggle met, wan mie spelt, ekj saj, ekj, mie daut schient Menschen feine Service to jäwen. Un so, wan dee mie fa waut froagen doonen, ekj saul nä sajen, dan spia ekj soo, okay, ekj kaun nich feine Customer Service. Jo. Oba ekj jleew, du motst eena best sennen, de Menschen woaren daut respektieren. Dee woaren diene boundaries respektieren. Jo. Dee woaren nich proowen wieda to schuwen. Oba wan du sajchst, daut es wua miene Linie es, un nu, daut kaun ekj daut nich doonen, de mieeschte Menschen woaren daut vestonen un respektieren. Jo. Jo, wäajens en een Wäakj jefst du dan bätren Service. Wäajens dän Service, waut du jefst, es, du best die 100% doabie. Aus wan du aulem bloos 1% jäwen. Jo. Wan dee weeten, wan et dan bie mie es, dan woat dee nich wäm aundasch nennämen, dan woat dee focussen opp. Jo. Right. Ekj wull mau jlikj en someone to froagen, wäa veleicht aul 40, 50 Joa oolt es. Jo. Un dee mau froagen, woo dee Time Management utloten deit. Right. Aus dee noch krakjt met de Dinja struggling, waut wie nu doonen. Daut es veleicht een jratren scale. Jo. Daut es even, jo. Mau best kjikjen no Elon Musk, nich? Woo väl dee en een Dach, en een Joa bejeit, nich? Woo deit hee daut? Ekj jleew, eent von de Dinja es nich sennen, daut es siene priority straight. Jo. Daut es de, hee weet, wua hee han well. Ekj jleew noch een Dinkj es, hee es de chief engineer von SpaceX. Un veleicht uk Tesla, ekj weet nich. Doaromm es soo väl, hee schauft jieda Dach actively met sien Team toop. Soo daut passieet daut hee daut jieda Dach, kaun hee communicating met sien Team. Right. De expectations un de deadlines un aules. Jo. Un, oba, I mean, Elon Musk es eent von de 0.1%. Jo. Un ekj jleew uk, daut es dän sien Vestaunt schaufen deit. Daut dee kaun soo väl derchdreien een Dach. Ekj jleew, de mieeschte Menschen wudden äwameed woaren, wan see sullen dän Schedule han, waut Elon Musk haft. Jo. Dee wudden noch nich mol, oba dee, hee sajcht jo noch mol nich, du woascht nich von mie sennen. Jo. Dee haft nich scheen hia bie. Jo. Ekj jleew, doawäajen es et wichtich, finjen waut schauft fa mie. Un dan okay sennen, wan ekj nich kaun, wan ekj nich soo väl derchdreien kaun aus de aundre veleicht. Jo. Jo, daut es right. Daut du sittst, wua dien, jo, waut du kaust doonen, un dan met daut schaufen. Jo. Jo, daut es een gooda Punkt. Un toom daut dan, ekj jleew, eena mott bes en siene priorities straight han. Jo. Wan, ekj struggle met distractions, nich? Jo. Ekj sie leicht distracted un dan kaun ekj nich focussen, waut werkjlich wichtich es. Un doa äwa ekj met, oba daut es schwoa. Wan daut es een Programm, waut em Kopp rant, nich, fa selfst. Jo. Wan daut well changen, dan mott see actively die emma catchen, wan du ieescht distracted woascht. Un dan saj ekj, nu mott ekj opphieren. Jo. Un ekj wull hia soo open honest sennen äwa mie selfst. Un veleicht halpt et someone else, wäa met daut selfst strugglen deit. Oba ekj kaun aunwoaren daut, wan ekj een soo productive Dach jehaut hab, es fa mien Kopp, dee well een Reward han. Un foaken well hee een Haufen Reward han. Soo, dan saj ekj, wie woaren YouTube kjikjen fa eene Stund ooda twee, om sowieso. Jo. Un dan kjikjst du aul dise Shorts, un waut ekj en jeworden sie äwa de Tiet, es daut irjentwoo subconsciously met de Shorts kjikjen, daut ekj mien brain programming un nich focusing. Even wan ekj schauf. Un de Trubbel fa mie wia doa, daut wan ekj dit Project nu nich foadich kjrie, dan kjrie ekj nich disen Dopamine-Hit, un dan lot ekj daut lijen. Wan ekj kaun et nich hastich jenuach foadich kjrieen. Dan es mien Fokus aul fuat. Right. Un soo, ekj haud een poa Doag trigj disen Aha-Moment, wua mie daut soo jinkj, okay, waut passieet, wan ekj nu mol daut toch lot? Un proow doa en miene Off-Time, nich, soo aus wan ekj nich schaufen doo, wan ekj proow doa Activities to doonen, waut mie nich disen cheap Dopamine-Hit jäwen doonen. Ooda mie nich lieren, daut ekj een short focus hab. Waut wan ekj daut doo replacing met something, veleicht waut mie de programming aun, veleicht calming down, un bloos aun een Dinkj focusing. Right. Wudd et sikj äwadreien en de Tiet, wua ekj schaufen doo. Daut et subconsciously aul deit, jo. Wan wie ieescht mol dit foadich moaken, un dan go wie to daut näakjste. Right. Jo, daut es goot jesajcht. Wiels see sajen jo nich, Menschen waut doa soo meditating doonen, ooda sajen, see saten sikj dol un saten doa fa eene Stund ooda fa 10 Minuten. Bloos toom eewen. Daut, wan dien Vestaunt waut emma Distractions oppbrinjt, nich? Even bloos en diene Jedanken. Du brukst nich mol een Phone bie die han. Jo. Soo, daut es een definitely muscle waut du aunschaufen motst. Oba een Dinkj noch, daut Jäajendeel von daut, daut es aul bloos fa mie. Wan et kjemt to Computeroabeit, dan kaun ekj sea leicht sea focusing. Oba wua ekj aun woa, wan ekj nich too sea focusing, daut es dan hia jo met blinkjen. Un dan es, opp eemol woascht du en, woo lang du aul best jewast, best nich, sent diene Uagen gaunz drieech, nich, un de fangen wee to doonen. Okay. Un dan hast du daut äwa doonen, nich? Jo. Dan hast du daut äwadreewen. Du motst ekj een Opp hia nich een Breaks nämen, nich? Entweder een Timer han ooda ekj doo waut, soo kaun ekj stonen. Jo. Es foaken dan denkj ekj, okay, nu es Tiet toom oppstonen, nich? Jo, bloos dit eene Dinkj noch. Jo, 20 Minuten wieda, oh, noch emol sat ekj hia, nä? Jo. Soo, daut es een Sach, doo noch waut du deist. Ekj gleew, ekj saj, du noch äwa de Vestaunt schaufen nich. Right. Oba ekj wunda, aus et een lifelong struggle es, ooda aus eena actually kaun no dicht bie komen no perfectionism. Ekj gleew, wan du een eefachet Läwen hast, dan gleew ekj, kjemst väl bäta bat doa. Right? Wan soon Farma, ekj wudd denkjen, soon Farma, waut veleicht väl besorjen deed. Dee weet krakjt, I know, dee weet, I know, woo sien Dach woat utrannen. Right. In terms of siene Oabeit. Nu sto ekj opp, ekj go väl moaken, ekj go besorjen. Soo waut krakjt soo. Jo. Wan ekj mank Menschen sie, jo, daut es Tiet om fa väl moaken, nä? Jo. Oba wan, jo, je more complicated dien Läwen es, ekj gleew, je schwanda es daut. Jo. Ekj haud daut latste poa Joa noch, wua ekj docht, daut wie haben aul dise ways of communication, daut WhatsApp un daut E-Mail un wua wie hastich kjennen Dinja beschekjen. Woo haben de Menschen daut ieescht emol jedonen? Daut ekj wunda, woo dee äa Läwen ieescht emol utjeloten haben. Met Time Management, met dän Dach. Daut ekj weet nich, aus die daut soo jeit, oba mie jeit daut foaken soo, oh, ekj hab noch nich jenuach jedonen disen Dach. Ekj feel mie nich productive enough. Ekj funk daut aul soo owes es. Jo. Dan kjikj ekj äwa, okay, woo soo haben de Menschen ieescht emol beschekjt? Onen WhatsApp, onen Phone Calls mea. Daut es mea aus Menschen, dee haben lang nich soo väl jedonen jekjräajen en eenen Dach. Oba dee haben probably tofrädna jeläft aus eena. Jo. Nich. Veleicht, jo, wan et dan sent dee, woo saul ekj sajen, expectations veleicht noch nich soo huach jewast. Jo. Wan, veleicht dan, wan du hast kunt diene Tieren besorjen, dan hast veleicht diene Oabeit jedonen fa dän Dach. Even though et haft veleicht een haulwen Dach jeduat, jo, s'morjes un soo waut, oba daut es, dan hast veleicht aul bejant. Oba nu es et uk leicht goot jenuach, nu mottst du noch 10 Dinja mea jedonen haben. Jo. Jo, daut es, mie spieet sikj wada, woo en de technological Welt wieda wajch komen, je dolla confusing woat daut. Jo. Wan daut saul ons Läwen leichta moaken, oba mie spieet sikj daut, aun eene Sied moakt daut daut Läwen noch schwanda. Jo. Wan nu es, du fangst, woo jesajcht, daut es emma noch een bätra Wajch Dinja to doonen. Daut jo noch emma bäta to doonen. Jo. Un doa kjemst never no. Un ekj hab eene Tofrädenheit. Jo. Sent tofräden met woo wiet ekj nu aul wieda wajch kom, oba? Jo. Daut es emma mea, mea, mea. Jo, I guess dan toom Schluten, woo deist du daut? Proowen met Tofrädenheit to äwen. Man. Ekj gleew, ekj saul väl mea äwen aus waut ekj doo. Un ekj gleew, daut es een Dinkj, daut du aul sajchst, von een Dinkj, waut ekj metnäm von disen Podcast, es probably mea aun Tofrädenheit äwen. Un okay sennen met wan ekj nich aul daut beschekjt hab, waut ekj hab wullt derch dän Dach. Ooda wan nich aules soo utjefollen es. Jo. Ooda du? Ekj wudd sajen, jo, wan ekj kaun, dan sajen een Dach, just wan ekj daut Jefeel hab, man, ekj hab noch nich jenuach jedonen vondoag. Wan ekj dan kaun bloos Moment nämen, daut bloos sajen, waut sent een ooda twee Dinja, waut ekj kaun dankboa sennen vondoag. Even though, like, de gaunze Dach kaun sea schlajcht aufjerant sennen, oba wan du kaust sajen, hey, well, Freestikj äten vondoag, daut schmakjt scheen, nä? Jo. Daut sent bloos kjliene Dinja, veleicht nich mol met de Oabeit to doonen. Oba dee kjliene Dinja kaun fangen, daut es uk een Muscle, waut eejentlich äwen kaun. Jo. Dus ekj kom doa nich no, oba dee Dinja, waut ekj doo, nä? Ekj kaun sea schlajchten Dach jehaut haben, oba wan ekj dee Dinja kaun fangen, dan kaun ekj dän Dach omdreien. Sajen, okay, daut wia actually nich een schlajchta Dach. Right. Jo. That's a good point. Oba jo, veleicht een Joa wieda dan Seenen waut. hab wie aul een Deel beläft von dit. Jo. Yes, sir. Waut saj ekj, schlut wie auf? Jo, haud eene goode Wäakj. Jo, un dankscheen fa daut Horchen.